Ca t'hê dari una bella notizia, ficimu over. Lu sintissi? Chi? Comu ci finì? Tu a operare ci ni metti di piena. Normale, non è ca ti ponnu regalari i picciuli. Dietro ogni grande truffa c'è un gran sacrificio. Innanzi non paese innanzi vuoi fare un patacone un mese. Sì, lo so. Sì, però stiamo perdendo troppo. Ti volevo dire una cosa, ma com'è che non è nessuno? E c'è? Un cucciolo. C'è un in corso che c'è di bisogno che se ne fuori, non se va. Bravo, una persona che ha bisogno. Sì, sì, ti do 1000 euro. E poi c'è 500, ci sono tutti. Con la persona ci creiamo un accordo in maniera tale che sappiamo che da quell'accordo c'è una percentuale pure tua. Dice, ma senti una cosa, ma praticamente ni scissi a volo, quindi non ti facissi niente. Quindi io mi n'avia a ghiri a lu spitali. Sì, pigghiamu 4000 euro e jittamu nna munnizza. Comunque, annamu a vidiri picchì amu a rattificari tutti cosi, cusì. Devi dare 500 euro. Ha detto che tu gli devi dare altri, quelle che gli hai prestato, 500. E fa, non ti dice niente, e c'hê dari picciuli. Ma per cosa scanna a briciolate, guarda che stai chiarando proprio, ci rompi i coin. Compare, compare, ma dove, compare, non capiamo che funziona. Hai delle situazioni. Senti caldo, levati il giubbotto. Bella, se lo vuoi il giubbotto, a fare la parte del giubbotto, e scolo canale. Su due ferite. Sto metro sono. Sto metro ci manca. Immagina, sta a fare la femmina. È tutta scantata, una vita. Mi stressano, tra la famiglia Cintura mi chiama Salvo, Domenico, Marcello. Mi stressano proprio. Ora hanno per ora uno, ca ci rumperu peri, femore e pusu e sono una pratica di 100000 euro. Già è operato e finito, capisci? Aspetta, su chiddi ca sunnu i picciuli. Siccomu su 200000 euro, si scantanu si scappa. Capisci? Lo fanno rompere e ci dunanu a biviri, a manciari.